पंखा की कहानी यहाँ की जगह या बतई रही हूँ कि हमारा गांव पुवांडला दाई में हमारा एक है विष्णु भैया, विष्णु बाबूलाल जी पटेल। भगवान ने उनको हृदय बहुत विशाल दियो है। हमारा, म्हार जैसा कितना छोटा किसान ना कभी हर साल पंखो दी दे उनको दवा उड़ाने का लिए, लेकिन इनी बार कुछ संयोग असो बन्यो कि म्हारी छुट्टी थी अने म्हने दवा उड़ाने को सोच्यो अने उनका कने गयो तो पतो चल्यो कि आज वे भी दवा उड़ाई रहा है। तो उनने क्यो, "यार इंदर, काल उड़ाई लेजे, या अगर और कहीं जुगाड़ हुई जाए तो देखी ले।" तो म्हने सोच्यो, "छुट्टी बेकार नहीं जाएगी यार, चलो अपन और कोई को पंखो मांगी लां।" तो हूँ दूसरा दादा घरे पंखो मांगने गयो अने एक भैयो रास्ता में मिली गयो। तो म्हने क्यो, "इससे पूछी लां।" तो म्हने क्यो, "यार, था कने दवा उड़ाने को पंखो है कईं?" तो उना दादा ने क्यो कि यार, म्हा कने भी कहाँ है पंखो यार, अन थारे मिल जाए तो थारी उड़ई न म्हारे भी दी दीजे थोड़ी देर यार, तो म्हारी भी दवा उड़ई लूँ, हूँ भी सवेर को ज भागी रह्यो ना पंखा सरू, पंखो नहीं मिले दवा उड़ाने को। दवा जैसे तैसे उधार कोई भाई बंधु दी दे, जान पहचान की दुकान वालो या और कहीं जुगाड़, छोरा छोरी की मम्मी ना कन से आरती पूर्ति का पैसा लेन दवा लावां तो पंखो नहीं मिले। या बात बिल्कुल सही की रह्यो हूँ हो, एके मजाक में मत समझजो तुम। तो म्हने क्यो, "चल मिली जाएगो, तो भले तू भी उड़ई लेजे यार, मिले तो सही।" दूसरा एक माई से पूछो, म्हने क्यो, "माई, तमारे यहाँ पंखो है कईं?" तो कहे, "बेर हमारा पंखा की तो नली टूटी पड़ी रे। था बा के हूँ 8 दिन की की री कि नली बैठई लो, कि नली बैठई लो, कि नली नहीं बैठई रहा।" म्हने के, चलो ठीक है। दूसरा घरे गयो, अने आवाज लगाई, म्हने के, "सालग्राम बा, सालग्राम बा है कईं?" तो भीतरे से माई निकली, "है ही नहीं वी तो, कईं काम है?" तो म्हने क्यो कि वो दवा उड़ाना का पंखा को पूछनो थो। "है ही नहीं, हमारे यहाँ तो पंखो अंखो, हमारो पंखो तो खराब पड़ियो, वो गुड्डियो ली गयो थो जद को खराब पड़ियो पंखो।" तो म्हने क्यो, "हऊ ठीक है।" हूँ जैसे ज मुड़ीन चलियो, अन वी सालग्राम बा भीतरे से निकली आया, के कईं यो कौन थो? वो मसान को लियो इंद्रियो थो। तो कईं आयो थो? तो ये पंखो लेना आयो थो, दवा उड़ाना को। तो म्हने तो नकारो कर दियो उके। तो कह गेली, अगर अपन आपस में ऐसे काम नहीं आवांगा, तो कौन काम में आएगा? अपना कईं उनको कोई पंखो देना, या मान लो अपना यहाँ दंताली, कुराड़ी, पावड़ो है नी, अपन कईं परगाम जावांगा कईं मांगना? ऐसा ज हमारे एक दूसरा की मदद करी करी ने अपनो काम चलानो है, अपना कन भी सगला साधन थोड़ी है गेली। देणू थो नी पंखो। ए, पंखो कहाँ से दूँ उके? वाँ शंकर बा का उना परमानंद का ने एक जगह जिमणू थो नी, तो वो गुलाब जांबू मेली रह्यो थो, तो मैंने चार बार आवाज लगाई उके, जद भी नहीं सुनियो उने। म्हारे गुलाब जांबू मेलने वालो असो हुई गयो थो, तो कईं को पंखो दूँ उके? अरे तो कह के उने सुनियो नहीं होगो, नहीं तो जद को बदलो अब हेड़ेगी कईं तू? पंखो देणू थो नी उके। तो म्हने तो नकारो कर दियो उके। चलो ठीक है, अब हूँ वहाँ से दूसरी जगह बढ़ियो, तो देखो कि कुछ मौका परस्त लोग हुण या तेज दिमाग लोग हुण। अब एक जो भैयो म्हारे मिलियो है, वो तो मिलिया समान ही मिलियो है। तो मैंने उना भैया के क्यो, मैंने क्यो, "यार दा यार, वो तमारे यहाँ पंखो है नी दवा उड़ाने को?" "हाँ है नी।" तो मैंने क्यो, "म्हारे दी दो यार, आज को दिन हूँ दवा उड़ई लूँ यार, अभी घंटा में उड़ई लूँ, अपने कितनी देर लगे यार, ने तमारो पेट्रोल को पंखो।" तो कह के, "दवा तू ज उड़ाएगो?" तो मन के, "हाँ, हूँ ज उड़ाऊंगा यार दा, दवा और कौन उड़ाएगो? कईं इतना सा सरू मजदूर करां तो 400 रुपया मांगे यार, दा यार।" तो कह के, "एक काम कर।" तो मन क्यो, "कईं दा?" तो कह के, "तू दवा उड़ाए, जब तक म्हारे थारी गाड़ी दी दे। हूँ म्हारे एक जगह पावणू जाणो है, तो पावणू जे था कने मोटरसाइकिल है नी, वा म्हारे दी दे तू, अने म्हारो पंखो ले जा।" तो मने क्यो, "यार दा, तमा कने भी तो है मोटरसाइकिल।" "अरे, म्हा मोटरसाइकिल का आज दितवार है," न्यू कहे। मन क्यो, "दा, मोटरसाइकिल के दितवार?" तो कहे, "हाँ, अपनी मोटरसाइकिल भी उपास करे, दितवार का दिन अपन नहीं चलावां। अन तू तो इतनी बात मत कर, आटे साटे दोई की नहीं फाटे।" ऊ दा म्हारे न्यू कहे, "आटे साटे दोई की नहीं फाटे, तू म्हा पंखो ले जा, म्हारे था मोटरसाइकिल दी दे।" तब मने क्यो, "यार दा यार, म्हारी है नी जाबर जिल्ली तो मोटरसाइकिल है, जसे तसे हूँ उके चलई रह्यो है, न तम उके कां ली जाओगा यार, न तम तो यार मजाक करी रह्या यार। तो कहे, "मजाक नहीं करी रह्यो हूँ, पंखो चाहो तो मोटरसाइकिल देनी पड़ेगी।" तो दादा उके मोटरसाइकिल दी मने, म्हारी पावणो जाने का लिए, न म्हार से न्यू पूछे, "पेट्रोल है?" तो मने क्यो, "हाँ है, पर तम जितनी दूर जाओ, इतनी दूर को तो डले लीजो।" तो कह के, "देखूँ हाँ।" तो दवा को पंखो ले अन मने जसा तसा दवा उड़ई, दवा छिटी ने वहाँ जब तक म्हारा जसा चार भईना आई गया, "किको पंखो लायो?" तो मने क्यो, "तम पूछो मती। उने म्हां मोटरसाइकिल ली है, उने जद म्हारे पंखो दियो है। असे थोड़ी दी दियो उने पंखो, तमारे भी लेनो हो तो जाओ, उको दो मोटरसाइकिल अन लो पंखो उको।" वो दादो इतरो उस्ताद मिल्यो म्हारे। और या आफत एक गांव या एक छोटा किसान की नहीं है। या किसान ना का साथ ऐसी छोटी-छोटी कितरी समस्या ना है। मतलब किसान को जीवन जिन दन से वो समझने सही को होय न कार्यभार संभाले अपनी खेती बाड़ी को, उन दिन से आखिरी दिन तक वो व्यवस्था नहीं करी पाए। सरकार के, कहाँ की भी सरकार हो, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, चाहे वह आप की सरकार हो, कहाँ की भी सरकार हो, ये भगवान का ऐसो कईं न कईं करना चाहिए कि छोटा-छोटा किसान ना, ऐसी छोटी-छोटी चीज ना, इनकी कमी ना पूरी हुई जाए। बाकी छोटा किसान ना के इतरी आफत है कि तमारे सब मालूम है, अभी सगली मालूम है तमारे, तम भी सब किसान भाई ना है। कुण करेगो हमारो, कुण सुध लेगो हमारी, न कद हमारे सब साधन संपन्न होंगा। भाई, या तो असी ज बात हुईगी कि जैसे कोई होटल आलो कचौरी बनाए, समोसा बनाए, तो गरम गरम गिराक ना के खवाड़े ने सांझे ठंडा लीजे ने अपना घर परिवार का के, बच्चा के खवाड़े। असे ज तो हम अनाज भी बहुत सारा कहे कि किसान ना का बहुत मजा रहे यार। अरे किसान ना तो सब ताजो ताजो सामान खाए। अरे दादा, कईं भी ताजो सामान नहीं खाए किसान ना, अच्छी फसल रही, वह बेची दे। दूध जो है, जो दूध को व्यवसाय करे, अब हम कईं लोटो भरी भरीन, गिलास भरी भरीन दूध थोड़ी पियां, सगळो बंदी में नपै दां, जैसे तैसे आधा लीटर, मतलब इतरो राखा कि हमारो खुद को काम, मोल लेने वाला हमारे से ज्यादा छान ले, लेकिन हमारे से नहीं छाने, क्योंकि अगर हम दूध छान लांगा, तो फिर वह खल कहाँ से लाएंगा, और गाय वाला का पैसा कहाँ से दांगा? अन दूसरा छोटा मोटा कदी 500-400, 1000, 2000 बची जाए, तो वी कहाँ से बचाएंगा? उना बचत का लालच में वो हम कईं भी इन वस्तु ना को उपयोग थोड़ी करी पावा है ठीक से। तो असो है बहरहाल, बाकी म्हारो सब छोटा मोटा किसान भईना से, इनसे भी निवेदन है कि जो भी साधन अपना कने हो, एक दूसरा की मदद करनो चाहिए। अने ऐसो नहीं है कि म्हा कने पंखो है, तमारे नहीं दूं न, नहीं तो फिर मोटरसाइकिल मांगने मंडी जाऊं तमारी। अने तमा कने गेंती पावड़ो धरियो है, तो तम की दो कि म्हारो तो खेते पड़ियो है यार। कोई खाद भरने का लिए अपन किसा मजदूर ले आवा अन टब मांगने जावा, तो सब घरे चार चार छह छह टब ना रहे भी प्लास्टिक का, पर कोई नहीं देनो चाहे यार। अगर ऐसे एक दूसरा की मदद करनो अपन बंद कर दांगा, तो शहरी क्षेत्र ने ग्रामीण क्षेत्र में फिर अंतर कईं बची जाएगो यार। अन उना भाई के की रियो हूँ, जिनका गुलाब जामुन नहीं मिल्या था कि अगली बार कोई का ने ब्याव रहेगो, तो दो तीन बार गुलाब जामुन मेल दूंगा, तुम्हारा माइन चार चार पाँच पाँच मेल दूंगा, पर तम इतने नाराज मत हो कि तमारा घर में पंखो पड़ो न, तमने पंखो नहीं दियो न, मार की दियो। अन जो माँ सालग्राम बा के तमने क्यो कि उना मसान का लिया ने म्हारे गुलाब जामुन नहीं मिला, तो मने उको पंखो नहीं दियो, तो यार थोड़ो देखी लेनो चाहिए। और एक दूसरा की मदद करनो हमेशा बहुत अच्छी बात है, क्योंकि रास्ता का भाटा से भी काम पड़ी जाए, और काम नहीं भी पड़े, तो जो अपन न्या कोई की मदद करांगा, तो कोई अपनी माँ मदद करेगो। सबके इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, वंदे मातरम।